Sisimiut TV tallimanngornermi marsip sisamaani 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammissavarput kommunalbestyrelsip ukiuni sisamani sulisimanera. Partiit gruppiini siulittaasut borgmesterilu oqaloqatigiumaarpagut. Kommunalbestyrelsi ukiuni sisamani sulisimalerpoq marsillu maannakkut aallartissimalernerani ataatsimiinnera kingulleq marlunngormat ingerlanneqaqqammerpoq. Taavalu aprilip aallartissimalernerani aamma kommunalbestyrelsimut qinersisussaavugut. Ukiuni sisamani sulisimaneq paasiniaavigalugu gruppini siulittaasut, tassa partiit gruppiini siulittaasut, kiisalu borgmesteri paasiniaavigaagut, taakkununngalu siullermik gruppini siulittaasunut apeqqutigaarput ukiuni sisamani sulisimaneq qanoq nalilerneraat. Nuannaralugu suliarisimavarput aamma aningaasat tungaatigut pitsaasumik inissisimanerput taanna nuannaarutigivarput aamma kingullermi eqqartornerani 2004-mi ukiumut aningaasartuutit oqaluserigallarnerani tassuunakkut akileraarutitigut aasiit ilimagisatsinninngaanniit qaffasinnerusumik isertitsisimavugut. Tassuunartaatigut iluarivarput. Kisianni soorunami upooragassartaateqarpugut. Siullermik oqaatigissavara, ataatsimut tamaat isigalugu ataatsimiititaliani suleqatigiinnerat ajunngitsumik nalilerpakka. Taamatut oqarnermut tunngavigaara oqallikkaangatta inuiannguit maani Sisimiormiusugut, 6000-inngaanniit inoqartuusugut, sullinniassagutsigit ilaanni oqaloqatigiittarnitsinni oqartarpugut partiilersorpallaaratta taakku pingaaruteqaqaat suliassat suliarisigit. Tassa taamatut ingerlaneq nuannarisorujussuuara kisianni soorunami allaalluinnarpoq nuna tamaat Landstingi oqallisissagaangami kisianni uagut maani Sisimiuni uagutsinnut ilisarisimallutalu aammalu sakkortuumik oqaloqatigiittarluta ataatsimiinnerni kisianni uagutsinnut alerata innuttaasut sullinniarlugit ingerlaarnerput assorsuaq nuanneqaaq. Naatsumik oqaatigalugu sulisimanersi ukiuni kingullerni taakkunani ilissi ajorinnagassaanngitsutut isigaarsi. Soorunami ilaanneeriarluta kissaateqartaraluarpugut annertuunik. Kisiannili ilaanneeriarluta ikinnerussuteqarneq taanna saneqqunneqarsinnaanngitsoq naammattoortarparput. Aamma uagut isumarput malillugu innuttaasunut iluaqutissat anguniarlugit isumaqarluinnarluta saqqummiisarnerigaluagut ilaanneeriarluni ikinnerussuteqarluni angunngitsoorneqartarput. Kisianni taanna demokratiskimik ingerlatsineq amerlanerussuteqartut aalajangigaat soorunami ataqqisarparput. Isumaqarpunga uanga ajunngitsorujussuarmik ingerlasimasoq tassa una eqqarsaatigalugu maani kommunalbestyrelsimi iserpugut sanaartorneq unittooqqapajaartoq. Taavalu ilaatigut sanaartortut maani illoqarfimmi aallaarnikuusut. Kisianni massakkut sanaartorneq annertoorujussuaq ingerlalersimavoq. Taamaalilluni aamma tamakku aallaarnikut ilaatigut uteqarnikuupput. Taamaalilluni aamma illoqarfiup iluani uummarsaaqataallutik aamma sanaartornermi peqataalersimapput, taamaalilluni Sisimiut ineriartornerat isumaqarpunga annertungaatsiartumik ukiuni sisamani ingerlaqqilersimasoq. Partiimi akunnerminni suleqatigiinnerat ilissi qanoq nalilerpisiuk? Isumaqarpunga nalilersinnaavara uanga aamma nalilertuaannarpara partiit assigiinngitsut pingasuugaluarluta isumaqatigiittorujussuarmik sulisarluta. Isumaqatigiinngissutigut annertuneq ajorput kisiannili aamma oqaloqatigiinnitsigut angusarpagut. Uagut soorlu Siumumi arfineq-marluugaluarluta amerlanerit isumaat atorusullugu qanillattortarpugut, taamaalilluta illoqarfimmiut innuttaasullu piumasaat annertunerpaamik anguniartarlugit. Partiit politikkikkut anguniakkaminnik tupinnanngitsumik ilungersuuteqartarput. Qinigaaffiullu kingulliup ingerlanerani Sisimiuni partiit kommunalbestyrelsimi amerlasuutigut isumaqatigiillutik anguniagassanik suliaqartarsimapput. Tamaasaanngitsoq soorlu ippassaq una ataatsimiinnitsinni eqqaamaarput assersuutitut atorparput. Aamma kiisami eqqartoratsigu Sisimiut Kommuniata meeqqanik politikkissaa. Inuit Ataqatigiinninngaanniit 1996-imi siunnersuutigalugu Sisimiuni meeqqanik politikkeqarnissaq akuersissutigitipparput. parput kommunalbestyrelsi tamarmiusoq. Taava aatsaat ippassaani 2005-inngullartorlu. Aatsaat taanna siullermeerlugu kommunalbestyrelsimi saqqummiunneqarpoq. Suliat taamaattut pingaaruteqartigisut kommunimut taama sivisutigisumik suliarinissaat naammaginngilluinnarparput. Kommuni ingerlalluarnerarparput. Kommuni sunaluunniit ingerlalluartoq. Meeqqaminik politikkeqartariaqarpoq. Meerartagut ukioqanngitsuminngaanniit soorlu pingasut tungaannut ima sulissunniarpagut pingasuninngaanniit arfinillit taamatut ingerlasumik uagut takorluugatta politikkeqarnissaq. Taamaattoqartariaqarpugut pinngitsoorata. Tassa ataatsimut tamaat isigalugu partiit tamaasa uanga nalilissagukkit kisianni pisussaanngikkaluarlunga. Anguniakkagut assigiittorujussuupput imaappoq illoqarfimmi pingaarnersiuilluni illoqarfipput nalunagu aaqqiiniarnerit assigikannersorujussuupput. Taamaattumik taanna pingaarnerpaatut uanga siunniuttarpara suleqatigiinneq, suleqatigiilluinnarluni ingerlatsigaanni angusassaq annerpaajusartoq nalunnginnakku. Soorunami qineqqusaarnerni kissaaterpassuaqartoqartarpoq aammalu oqartarnitsiluat soorunami sinnattoqanngikkaanni ingerlaneq ajornartarpoq. Kisiannili Siumut iluani aamma akisussaassuseqarluta uani ukiuni sisamani ingerlatinitsinni. Qiviallattaajuaannartarsimavarput aap kommuni karsia. Taamaattumillu tamakku kissaatit soorunami tamaasa angunngikkaluarlugit kisianni pingaartilluinnarlugu ingerlasimavugut, Sisimiut aningaasarsiornerat qiviallattaarlugu, karsilu qiviallattaarlugu ingerlatsisimavugut. Angusaqartarsimavugut assigiinngitsunik soorlu assersuutigiinnarlugu, Sisimiuni umiatsiaaqqat tunitsivissaqanngitsut taamanikkut qineqqusaarnitsinni aamma sakkortuumik ilaatigut qineqqusaarutigisagut tunitsivissaqalersimapput. Meeqqeriviit amigaatigineqartut nunaqarfinni maanilu. Allatut ajornartumik ilaatigut kommuni nammineq akilertariaqagai sanaartortarsimavugut. Tassa anguniakkat uniorpallaarnagit ilaatigut aamma angusaqartoqarsimavoq. Aa, tassa taamaappoq, tassa anguniakkat uniorpallaarnagit angusaqartoqarsimavoq aamma naatsorsuutigisimanngilarput ukiuni sisamani tamakku anguniakkat tamarmik anguneqarumaartut kisianni siunissami upperalugit aamma ingerlateqqissavagut, Siumup ingerlateqqissavai. Tassami oqartoqartartutut Roma ullormi ataatsimi sanaanngilaq aamma Sisimiut ullormi ataatsimi sananeqarsinnaanngilaq imaluunniit ukiuni sisamaannarni. Aprilip tallimaani kommunalbestyrelsimut qinersinerup kingorna maannakkut qinigaasut qassit ingerlaqqikkumaarnersut nalunaraluarpoq. Qularnanngitsumillu aamma nutaartaqarnissaat ilimagineqareersinnaavoq. Kommunalpolitikkimilli misilittagaqareersut qanoq isumaqarpat? Ukiuni tulliuttussani kommunalbestyrelsimi suliumaartussat Sisimiut Kommuniata sunik anguniagaqarnissaa pingaartutut isigaat. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma qinersivik kingulleq, qineqqusaarnerup kingulleq sisamanik uterutta. Taamanikkut aamma qineqqusaarnermi tamaviaarutiginikuugatsigu isumaginninnermut sullissivik taakani aaqqissuulluarneqartariaqartoq, inunnik pitsaanerusumik sullinnissaq anguneqartariaqartoq. Ukiut sisamat ingerlaneranni naammassineqarsimanngilaq, tassani uagut ujartorparput politikkikkut siunniussaqarnissaq. Siulittaasuuffik taanna tigumminiaraanni oqartariaqarpoq imaattumik suliaqarniarpugut, ukua innuttaasunik pitsaanerusut anguniartariaqarput. Taakku erseqqinnerusariaqarput. Isumaqarpugut soorlu siulittaasunut inginniaraanni ataatsimiititalianut. Imaanngilaq ataatsimiititaliani aqutsisuuginnartussaagami, naamik ataatsimiititaliat isummerfissaannik saqqummiussisariaqarpoq imaattumik ukiuni tulliuttuni taakkunani sisamani ingerlasariaqarpoq. Taanna amigaataasimavoq. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq utoqqarnik sullissineq pimoorullugu anguniartariaqartoq, anguneqanngilaq suli. Kissaatigisat oqaluuserineqartartullu suli tamakkiisumik anguneqanngillat. Taavalu meeqqat inuusuttullu sullinneqarnerat. Aamma taanna suli tamakkiisumik anguneqanngilaq. Angujartuaarneqarput assersuutigalugu utoqqarnut tunngasoq utoqqaat illuat allilerneqarpoq. Taavalu taassuma saniatigut aamma aveqatigiilluni akiliineqartussaagaluaq namminersornerullutillu oqartussat avitseqatigiittussaagaluarluni massakkut kommunit eqqaamanerlunngikkukku 21 millioner akilerpai, namminersornerullutik oqartussat 3 millioner. Tassa imaappoq assigiinngitsorpassuarnik pilersitsisimavugut. Ingerlaqqilaaruma soorlu meeqqeriviit nunaqarfinni pilersipput aamma taakkua 50-50-iusussaagaluaq kisiannili uagut utaqqikatassimavugut innuttaasut sullinniassagutsigit allatut ajornartumik, akissaqarutta aamma qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Taamatuttaaq aamma illoqarfiup iluani innuttaasunut sullissineq teknikki eqqarsaatigalugu. Taanna pitsanngorluinnartariaqarpoq. Innuttaasut suleqatigilluinnarlugit sulinissaq pingaarutilerujussuuvoq. Taamaattumik pilersaarusiorneq pingaartittorujussuuara uanga soorunami sunaluunniit sanaartugassaq pilersaarusiorneqanngikkuni pinngitsoorani kinguaattuussaaq nalilersorneqarsimannginnami. Tassa isumaqarpunga aamma naatsorsuutigaara Siumup iluani ingerlateqqissagipput Sisimiut aningaasarsiornikkut inissisimalluartoq taamaalilluni aamma taakkua toqqammaviginngikkaanni illoqarfik sunaluunniit ingerlalluarnavianngimmat. Taamaattumik aamma taanna naatsorsuutigilluinnarpara, aqqusineq taanna aamma tusaamasanngulerunartoq, tamaviaarunneqarumaartoq. Aammalu uanga minnerunngitsumik eqqaarusuppara umiarsualivik. Tassa aamma taannaavoq pingaartilluinnagassaq isumaqarpungaluunniit taannaassasoq uani qinersinissami tullermi sallerpaallugu kommunip ilungersuutaasa ilagisariaqagaat. Tusarpugut partiit gruppiini siulittaasut ukiuni kingullerni sisamanngulersuni kommunalbestyrelsip sulisimanera pillugu kingumut qivialaartut aammalu ukiuni aggersuni kommunitta qanoq ingerlaqqinnissaanik isummersortut. Borgmester Hermann Berthelsen ilanngullugu aperaarput kommunerput ataatsimut isigalugu qinigaaffimmi kingullermi qanoq ingerlasimanersoq. Tassa borgmesteritut inissisimasuulluni partiit assigiinngitsut suleriaasiat malinnaaffigissallugu ajornanngitsuararsuusarpoq taavalu soorlu kommunalbestyrelsip sulineranik assigiinngitsutigut aamma ataqatigiissaarisuulluni takuneqarsinnaavoq suleqatigiinneranut qanoq ingerlasoqarnersoq. Apeqqutit akisinnaavara imaalillugu isumaqarama aammalu takusinnaasakka malillugit kommunalbestyrelsi suliassatigut amerlanerpaarpaartaatigut isumaqatigiilluni saqqummertartoq, aalajangertartoq. Taavalu aamma maluginiartarpara isumaqatigiinngissutaasut ilai aamma oqaloqatigiilluarnikkut isumaqatigiinniarnikkulluunniit paaseqatigiilluarnikkut aalajangerneqartarput amerlanerpaartigut tamarmiusuni ilaasortani. Soorunami ilaatigut tassa assortuussutaasoqartaraluarpoq kisianni annerusumik akornutaasimanngillat. Tassa tupinnanngilaq assortuutilaartoqartaraluaruni, tassa partiit kikkuunertik ilaannikkut aamma takutilaarusuttarpaat, taamaammat assortuussuteqalaartarput, kisiannili qujanartumik aamma ataatsimiititaliani suleqatigiinnerit pitsaasuummata, taava kommunimi suleriaaseq imaappoq ataatsimiititaliap inassutigisaat tamarmillu isumaqataasimagaangata taava ajornannginniarsuarmik kommunalbestyrelsimi aalajangerneqartarput inassuteqaatigineqartoq aallaavigalugu. Kingullermik qinersinitsinninngaanniit tassa maannakkumut suliniutigiumaneqarluta taamanikkut qineqqusaarutaasarsimasut taavalu kommunalbestyrelsip sulinerani aamma tamakku anguniarneqartarsimasut illit kingumut qivialaassagukku soorlu qanoq angusaqartoqartigisimava soorlu qineqqusaarutaasimasut eqqarsaatigalugit? Tassa ataatsimut isigalugu qineqqusaarutaasimasut amerlanerpaartai aammalu kommuni nammineq sapinngisai amerlanerit naammassineqapajaartutut, naammassineqalertutut oqaatigisinnaasoraakka. Minnerunngitsumik inissialiortiternernut tunngatillugu. Taavalu aamma soorlu assersuutigiinnaavillugu meeqqeriviliortiternernut, inuusuttunut tunngatillugu sammisassaqartitsinernut, taavalu assigiinngitsutigut aamma suleriaatsinut aamma anguneqarsimapput tamakkua. Sisimiut Kommuni ineriartorpoq, illoqarfik alliartorpoq, inuttusiartoruusaarpoq. Maannakkut aamma qinersisussanngortut tassa apriili aallartisimalereerpat. Ukiut tulliuttut eqqarsaatigalugit suunukua kommunitta suliassat pingaarnertut ingerlattariaqarai illit isummat naapertussagaanni? Partiilersornanga oqassaguma kissaatigisorujussuuara Sisimiut Kommuniata ineriartornera ingerlatiinnarneqassasoq. Taavalu aamma inuit amerliartoruusaarnerat, amerliartornera aamma ingerlaannassasoq, inissialiortitsinerit annertuut, taavalu meeqqanut inuusuttunut utoqqarnullu sammisassat, najugassat allallu aamma pitsaasumik ingerlanneqassasut. Minnerunngitsumik innuttaasut akileraarutitigut annertunerusumik artukkinngikkaluarlugit taamatut ingerlasoqarsinnaanera kissaatiginartorujussuuvoq. Taamaappat taava siunissami aamma innuttaasunut nuannernerusumik aamma Sisimiut Kommunia ineriartorsinnaavoq. Borgmester Hermann Berthelsen, qujanaq. Ilissilu. Tassalu kommunalbestyrelsip ukiuni sisamani sulisimanera kingumut qivialaarlugu partiini gruppip siulittaasui borgmesterilu taamatut paasiniaaviisimavugut. Taavalu oqaatigereersinnaavarput tallimanngorpat tulliani aallakaatitsilerutta aamma nalunaarutigiumaarpagut kommunalbestyrelsimut qineqqusaartitsinerit tusagassiutitigut Sisimiut TV-atigut Sisimiut Teatertigullu qaqugukkut ingerlanneqarnissaat, tassa tallimanngorpat tulliani taakkua nalunaarutigiumaarpagut. Aallakaatitsinni naanialissavarput naggasiutigissavarput Aasianni Mini Arctic Games siorna ukiakkut ingerlanneqarmat Stjerne for en aften-eqartitsinermi erinarsortut ilaat. Atia taangallassavara kisianni nalunanngilaq amerlasuut immaqa ilisarissagaat. Tassalu taamanikkut Stjerne for en aften-eqarnermi peqataasut ilaat maannakkut naggasiutigissavarput. Unalu aallakaatitaq aqagu tallimat qeqqat takuteqqissavarput. Sisimiut TV-lu aallakaatitseqqikkumaarpoq pingasunngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk. Ujaasap iluani tamatta porsimavugut. Silammut isigaangutsinnaavugut. Ujaasap iluani tamatta porsimavugut. Silammut isigaangutsinnaavugut. At, ma, mi. Avanerujussuarmi anguuteqarpoq imigassaannermi inuussuteqartumik. Avanerujussuarmi anguuteqarpoq imigassaannermi inuussuteqartumik. Kissaallaat immiaalerlugu mamarivaanajorlugu inuussutigaat. Ilami aamma massa akissaqanngivilluni atorniartuarluni inuussutigaat. Avanerujussuarmi anguuteqarpoq imigassaannermi toqussuteqartumik. Avanerujussuarmi anguuteqarpoq imigassaannermi toqussuteqartumik. lallala. La, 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 la. Qujanaq. Qujanaq.